Neldi tawwurt umezruy i wakken ad nenfel gar tewriqin-is, ad nruḥ ad nemmeɣ deg yinig n usmekti. Ad nuɣal alamma d lqern wis 16 i wakken ad nbedd ɣef yiwet n tgelda i d-yeǧǧan lǧerra deg yiwet n tallit yettwuran s yisekkilen n wureɣ. Awal-nneɣ ass-a ad yezzi ɣef tgelda n At Ɛebbas. Mbeɛd anekcum aspenyuli ar temdint n Bgayet aseggas n 1510, Selṭan Ɛebderreḥman d kra n yimezdaɣen n Bgayet ad rewlen i Yispenyuliyen d lbaṭel i xedmen seddaw n yimnekcem Pedro Navarro. Deg tallit-agi, Selṭan Ɛebdelɛaziz ad d-tili trusi-ines di taddart n Lqelɛa, i wakken ad isbedd tagelda-ines di tama-yini i d-yezgan rrif n wasif n la Soummam, gar idurar n les Babors d les Bibans. Tama-yini i yellan yakan teḥrez iman-is, i wakken mbeɛd mi yeddem Selṭan Ɛebdelɛaziz taddart n Lqelɛa, i wakken ad tili d tamanaɣt n tgelda-ines. Dɣa yuɣal lɛerc-ayini n Iwanuɣen, yiwi isem n At Ɛebbas, ɣef lǧala n Selṭan Abu Lɛebbas Ɛebdelɛaziz. Yetteddu lweqt, tagelda tessiǧhid iman-is. Azal n 80000 d amezdaɣ i yellan ddaw leɛnaya-s. Temmeɣ ɣef lqaɛa meqqren si tama n umasin, tura tewweḍ arami d tawwurt n ṣṣeḥra. Azal n 25000 d aserdas i yettilin d leɛnaya i useḥbiber ɣef tlisa, immeɣ yisem-is gar leǧnas. D ameslay ɣef yiserdasen. Ayen ssexdamen d leslaḥ yetteffeɣ-d sɣur-sen, ladɣa ayen icudden ɣer lmedfeɛ, yeqqim-d yisem ar tura lmedfeɛ n At Ɛebbas. Llebsa n yiserdasen daɣen tettili-d sɣur warraw-is, imi si zik d nutni i ixeddmen aglim, d ayen i tt-yeǧǧan muhabet mačči d kra. At Ɛebbas d lqaɛa n tfellaḥt. Aṭas n lerbaḥ i d-tettak imi d lqaɛa yesɛan aman, ladɣa imi tezga-d rrif n la Soummam. 80000 d amdan tesseččay-iten s yiman-is mebla ma tettkel ɣef yiwen. Tanagit ɣef umezruy daɣen, aṭas n lḥirfat nettwali ass-a kkant-d laṣel-nsent sɣur warraw n tgelda n At Ɛebbas. Amedya, abernus n At Ɛebbas yella yeswa 50 n les francs français di leǧnas ɛla ḥsab n kra n tudriwin. Isufar n ucebbeḥ n tlawin, ladɣa lfeṭṭa nettwali ass-a, laṣel-is n At Ɛebbas, taddart n Ayt Dasen mazal-itt d tanagit. Ayen s wacu tettwassen daɣen lxedma n wesɣar, tiwwura d yifniqen, imi ass-a nettwali-ten d akken sɛan yiwen n wudem ur ncuba wiyiḍ, mazal Tawrirt Uɛebla d lqaɛa i d-ittmeslayen ɣef wesɣar, yewten iẓuran deg umezruy, ar tura mazal-it yeṭṭef iman-is. At Ɛebbas d tagelda i yegren irebbi i wiyiḍ, d lqaɛa n lehna, tejmel-d akk tidyanin-yi, d ayen i tt-yeǧǧan ad taẓ ɣer zdat. Tagelda n At Ɛebbas teṭṭef terṣa iman-is, simyal tteddun lewqat ttɛeddayen leqrun akken iwata. D ayen i tt-yeǧǧan tekcem-d di tmuɣli n yimnekcmen. Tennuɣ mgal n yimnekcem aspenyuli, tennuɣ mgal n yimnekcem aṭurki, ur tefki ara mayna. Aseggas n 1830, ad d-kecmen Iṛumyen, truja d akken ad d-awḍen ɣer ɣur-s. Mbeɛd tanekra n Ɛebdelqader d Aḥmed Bay, tbedd ɣer yidis-nsen anida i sen-tefka irgazen i wakken ad nnaɣen deg wannar-nsen. Aseggas n 1847, Jiniral Bugeaud yemmeɣ-d ɣef tmurt n Leqbayel, iteddu isseɣlay di leɛrac. Mi d-yewweḍ ar tama n At Ɛebbas, yella-d ɣef uqerruy n wazal n 15400 iserdasen akken i d-qqarent tudriwin. Anida i d-yemmuger yiwen n lǧehd meqqren sɣur warraw n At Ɛebbas. Maca, yessaweḍ ad isseɣli tama-yi n wadda n At Ɛebbas i yellan rrif n la Soummam. Dinna akk leɛrac qqimen wehmen, anida Muḥend Saɛid Amlikec yella d anagi ɣef ṭṭrad-nni. Dinna i d-yewwi yiwen usefru, anida i s-yenna: D ass lḥedd i d imxelli, ṣṣbeḥ zik di teɛlawas, ay ḍebbel deg Yiɣil Ɛli, lqesba thudd ar lsas, ay yewwi deg leṭfali, lxalat sut umeqyas, ṣṣerṣur yeqḍeɛ tikli, ur isal ḥedd ɣef tarwa-s, win txuṣṣ tarǧlit yeɣli, tewwet ccfra di ṣṣura-s. Ma d Lqelɛa tamanaɣt n tgelda, werǧin ikcem-itt-id Uṛumi alammi d aseggas n 1871. 1871 d aseggas n tnekra i d-ijemɛen Ccix Aḥeddad d Lmeqrani. Dduklen, kkren mgal Aṛumi, maca amezruy yura d akken tanekra-yini ur tettaweḍ ara ɣer yiswi. S wakka, tella-d tanekra i yuran taggara n tgelda n At Ɛebbas, la permanence maghrébine. Deg umezruy d asekfel, d asmekti. Ɣas tekfa tgelda, ma d isem n At Ɛebbas mazal-it ar tura. D at wawal, d at wuzal. Akken nebɣu nemmeslay-d fell-asen drus imi ur nkeffu ara. Nemmekta-d ciṭ deg umezruy, tasuta ad t-id-teḥku i tsuta, tajmilt i tsedwin d yizmawen, i wakken ad yeqqim ur yettruḥ ara.